अरे विशाल, बोर। अरे हाँ यार। चल, बोर खाए यार। हाँ, हाँ, तो पत्थर मैं ही मारूंगा। अरे, मैं मारूं पहला। अरे, मैं एक ही पत्थर में झोड़ दूंगा सारा। हाँ, चल। और खट्टा, पण मजो आगो। मजा आ गया यार, मारो मीठो निकलो यार। अब मैं मारूं। अरे विशाल, तूने बहुत सारा गिरा दिया यार। ये फंस गया। और एक ही बचा दियो रे। इतना बड़ा भाटा की बोर में मारे यार, वो तो मैं बच गयो, नी तो मारो तो खोपड़ो फूट जातो आज। मैं भी इनका साथ गेम करूं, कह दूंगा कि इना भाटा की मारा माथा में लग गई है, मारे पैसा दो। अरे लग गई रे, मारा माथा में बहुत जोर से लग गई रे। अरे विशाल, देख तूने पत्थर मारी तो ओके लग गई यार ओकी। अरे विमल भाई, तुमने पत्थर मारा, उसकी लगी उसको। अरे तूने मारी तो वोकी लगी। अरे सुन लिया करो यार, तुम्हारा पत्थर की लगी उसको। अरे छोड़ यार, मारी कोई ने भी होए मगर लगी तो ओके नी यार। माथे तो अपने आएगो। हाँ, चल ओके देख के तो आए। ये घर पहुंच गयो तो अपना दाईजी मारेगा अपने। चल, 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 चल। अरे, मारो खोपड़ो फोड़ दियो रे। अरे भैया, कहाँ लग गई तुम्हें? अरे, तमे दिख नी री है, खून की धार लग गई मारे। अरे, कहाँ दादा, कहीं दिख तो रही ही नहीं है। अरे, दिख नी री तो कईं होगो, मारे गुम चोट लगी है, तमारी तो रिपोर्ट करूंगा दोई की। अरे विशाल, कईं कह रियो ये, रिपोर्ट करेगा यार, कईं करां, आप ये बता दो जल्दी। हाँ यार विमल भाई, कईं ना कईं तो करना पड़ेगा अब एको। चल, चल, ये बात करें इससे जल्दी। फंस गया। काईं घुसुर पुसुर करो तम दोई, जा रियो मैं तो रिपोर्ट करवा। अरे भैया, रुको तो, रुको, रुको, रुको यार। अरे भैया, रिपोर्ट विपोर्ट मत करो यार, यहीं निपटारो कर लो यार, घर का अलग मारेगा नहीं तो यार हमें। काईं निपटारो कर लो, गुम चोट लगी है मारे यहाँ, डॉक्टर कन जाऊंगा नी तो फ्रैक्चर ही बताएगो। कम से कम 5000 को खर्चो आएगो मारो, पैसा कुण देगो? 5000? दे रिया के तम, नी तो जा रियो मैं रिपोर्ट करवा। अरे भाई साहब, रुक जा, रुक जा, रुक जा, रुक जाओ। साब 5000 तो नहीं है, थोड़ा बहुत कम कर लो यार, देख लो यार, थोड़ा बहुत हो सके। क्या तुम्हारे जेब में? भाई साहब, हमारी जेब में देखूं जरा। दे रंग। हाँ, करा लो इतना मिला, जाओ यहाँ से। अरे विशाल, इन बोर उनका चक्कर में 2500 के पुत गए रे। अरे, हमारा बाप को मूत नहीं, आज का बाद तो बोर ही नहीं खाऊंगा मैं।